Va mee taggloo roie mychione ny Loghlynee er y Cholloo as Burroo as dy chooilley red myr shen. My t'ou geddyn fakin fockle, boayl-ennym, as wick ayn jee, ta shen Fleshwick, as ta Perwick ayns shen. Vel shen kiart, Perwick? Cha nel eh gra Perwick. Perwick. Ta mee gynsaghey, aye. Shen y quaagh 'sy jiass. Ansherbee, ta shen Fleshwick. As ta wick, yn fockle wick ayn jee, ta shen yn bun jeh Viking, Viking. Vik, ta shen, ta wick, ta'n fockle Viking, Viking, ta shen, cha nel eh ennym, she verb. Ta shin goll heose, well, ta shin gra giau ayns Mannin, giau son wick. Ta shen creek ayns Baarle, a creek. Ny baatyn çheet seose yn creek as v'ad currit dy sauçhey ayns shen. As ta shen vik, yn Viking. Ta shen, t'eh yn un fockle, yn un ockle. As t'ou geddyn wick ayns dagh purt, ooilley mygeayrt Sostyn, Alba, Erin as Ellan Vannin, wick, yn fockle wick, ta shen veih Viking, Viking. Barrool, va mee gra mychione Cronk yn Arrey Laa, as Cronk y Watch, as dy chooilley red myr shen, v'ad freayll rick er sleih çheet. Yn fer feer ard, ta shen Cronk yn Arrey Laa, as er y laue yesh jeh shen, feer, feer foddey ersooyl, ta shen Barrool Yiass. Well, Cronk yn Arrey Laa, ta shen Gaelg. Barrool, ta shen Loghlynish son yn un red. Freayll rick. Barrool, freayll rick. Ta shen Loghlynish. As t'ad jannoo yn obbyr cheddin. Va dagh cronk er yn ellan, va aile, well, va fuygh currit cooidjagh ayns dagh cronk. As v'eh ort dy freayll rick er y laa, er yn oie. As mannagh row uss jannoo eh, yn chied cheayrt v'ou cur colloo ayns fine, cha nel mish shickyr yn fockle son shen. My row uss jannoo leshtal nagh jannoo eh daa cheayrt, v'ou geddyn, I know, yn trass cheayrt v'ou geddyn, myr shen. V'ou currit dy baase, as v'eh feer scanshoil sleih va jannoo shen, freayll rick ayns dagh sheading er yn ellan. As, red va mee gra nish. Ansherbee, v'ad ooilley y sleih er yn ellan freayll rick dagh cronk. Oh, shen eh. As v'ad çhymsaghey fuygh ec dagh mullagh jeh dagh cronk. As my row ad fakin, son sampleyr, my row ad fakin ny Loghlynee çheet ayns shen er y cheayn, v'ou cur aile da'n fuygh ayns shoh. As adsyn er y cronk ayns shid, v'adsyn cur aile da. As lurg 10 minnid, ayns 10 minnid, veagh yn slane ellan toiggal dy row boirey çheet gys yn ellan, as cre'n boayl ta'n boirey çheet veih. V'eh jannoo shen ayns Harry Potter. Ayns fer jeh ny scannaneyn Harry Potter, v'eh jannoo ymmyd jeh shen. As v'eh... Row eh? Nagh row eh Harry Potter? No, it has been Lord of the Rings. Nazgul. As mish, cha nel fys aym. Smooinee mee dy row eh Harry Potter. Jannoo eh ny neesht. S'cummey, s'cummey. She, agh v'eh yn irrinys, va shen yn aght v'ad jannoo eh. Ayns dagh boayl, cha row eh agh Ellan Vannin, agh v'ad jannoo eh ayns dagh boayl. As v'eh traa gaueagh ny laghyn shen. Va sleih çheet dy cur baase dhyt ayns dagh corneil. Shen y fa dy row ad ayns Barrool, va ram thieyn, mysh 80 thieyn heose ayns shen, as ta daa woallaghyn mygeayrt. As v'eh feer scanshoil, v'eh feer ard dy fakin boayl va'n boirey çheet veih, as boayl son sauçhys ny neesht. Well, va shen Cashtal Vanannan, wooinney. Shen eh, Cashtal Vanannan, shen eh. Ansherbee, shen eh. Shen eh, gura mie. By vie lhiat shooyl mygeayrt as jeeaghyn er y... Vel oo geearree cappan dy hey, wooinney? By vie lhiam cappan dy hey. Okay.